Dál mii galgat gullat ovtta olbmá birra gii lei doppe Ultavákkis. De lei muhtun gean namma lei Ánte. Ánte lei boahtimin Ultavággi ráigge vulos noađđeherggiiguin. De oaidná go dáža boahtá noađđeheasttaiguin vággerái bajás. Guvttiin noađđeheasttain. Ánte nu illosii, árvidii die boahtá niesti. Son lei leamaš meahcis čohkkemin ealu ja lei niestis nohkon. Ánte oinnii, die de visánii dat dáža muhtun stuorra geađggi lusa. Luoitilii noađđeheasttain ja jávkkai dan geađggi duohkái. Doama manai Ánte dohko geađggi lusa, muhto doppe ii lean ii mihkkege geađggi luhtte. Son geahčai birra buot, muhto ii oaidnán ii maidege. De gal jurdilii: Na, mun dat mos lean Ultavákkis dál. Ja nie nogai dien muitalus.